مونسون کی تازہ لہر اور بارشوں اور سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی ہے۔ اس وقت ہم کانک کے علاقے چشمہ دلہے میں موجود ہے، جہاں پہ آبادی کو کافی نقصان ہوا ہے سیلابی ریلوں سے، اور جو ہے فصلات کو کافی زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ آئیے ناظرین، یہاں کے باشندوں سے ہم جانتے ہیں کہ انہیں کس طرح کے مشکلات کا سامنا ہے۔ دیر ہرفینے، روڈ آتیا پیش تمانن، اور ننا چناک و مالک دا کل ننا کل اسو درپدر ء۔ اور دروم سرکار داڑے بس خالی صرف مسہ تمبو تسن ننے، پین ہچ اف ننتون۔ اور کل گڑاک ننا پالیسرک، اسہ کل تمبو ممبو کل ہنار، فصل مسل ہم کل درے نقصان تس ننے، ہندن اسل بھاز اسل ختم کرے۔ درو آن ننے بسنے دیر ہندا چشمہ دلہ نا ڈیم انا کن باشک کرینے، بسنے درو آن ننے دیر ہرفینے، بالکل ننا اراتے، ننا مال تے، ننا حساب کتاب کل اسٹ اس ہم ننے خنپرہ۔ نن تون برے تعاون کے دا ٹائم ء۔ ننے ہر گڑا نا ضرورت ء، راشن نا ضرورت ء ننے، ننا چناکو، ننا خوڑتنگا بھاز چنکو چنکو چنا ء، ہندن میدان ء سلوکن۔ گڑاس تعاون کتنے، ننے تعاون نا ضرورت ء، ایلم ببو، اللہ ء تینا منبو، مدد اس نن تون کبو۔ چرتا واپس درینو تا کہ سودا کرینو، امر کرینو تا، ننا علاقہ ٹی ہچو گڑاس ننے ملتنے۔ نئے درو نئے 24 گھنٹہ نئے، نئے اراغاس ملانے تا، نئے گڑاس ہراتا کہ اراتے درینے، تمبو تے ہچو تے، ہچو گڑاس ملتنے تا۔ اراتے ہم اسل ہندن کرینے کہ اراتے بٹینے، دیر بسنے۔ حویلیک پر ء۔ تینا بچت نا مثال حفاظت کے ہر بندغ اختہ مسنے۔ داسہ ہم اینو پھر مس درو ہم مسنے۔ اور ننا شہر نا پیش امام صاحب نا ارائے دڑفینے اور مسجد نا ننا ہم شدید خطرہ ٹی دیر اگر اینو ایلو مروس ہرفے کتے۔ باقی دا ننا اراتا مونا خنے ٹریکٹر داسہ کاریم کرین، دا گل سنگت آک بیل دوٹی کاریم کرینن۔ اور داسہ بنگنن کہ بننگ اٹی بلڈوزر حکومت راہی کرینے، ایتک دے کرینے، لیکن داسکان ننے سر شام ولا پھر کرینے بچپنے۔ دو دنوں سے جاری طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلوں نے ضلع مستونگ کے مختلف علاقوں کانک، کردگاپ، شیخ واصل، شیرناب سمیت مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی۔ سیلابی ریلوں نے کچا دیواروں، مکانات اور تیار فصلات بہا کر لے گئے۔ کئی علاقوں میں رابطہ سڑکیں بھی بند ہو گئے، جس کی وجہ سے لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ لوگ حکومتی امداد کے منتظر ہیں، جبکہ مختلف ڈیمز بھر جانے کے بعد ڈیموں سے پانی کا اخراج بھی جاری ہے۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔